FDB is the third part of the equation, and good collaboration for our small SMEs when they're doing business. And we want to wish Mr. Samad all the success in his small business, and hopefully he can catch more fish and send more fish to Suva. But congratulations, Mr. Samad. Good job, well done. Keep up the good work. Thank FDB also. I know they're not here, but thank you to FDB for their partnership with respect to our stakeholders in the SME industry. Thank you very much. Vinaka. अब्दुल समद हमार नाम, 61 ईयर हमार एज है और हमार यही धंधा फिशिंग मछली के, है ना। तो पहिले रहा बोट तो पुराना बोट रहा ना, अब सरकार मदद कर दिस नया बोट, यही वाला सब बनाए जाई ना, चली। बहुत बहुत शुक्रिया सरकार के, बहुत भारी मदद करिस ना। और कभी ऐसे मदद हम लोग के मिला नहीं रहा, पहिले कभी कुछ नहीं। अब ये वाला मिला, 4 साल हुई गए, अप्लाई करा रहा, मिल गए बोट इंजन हमें। और बहुत खुशी में जैसे गवर्नमेंट बहुत भारी मदद करिस ना।